Пу чағдап чатхан неделяда, 21-де, 22-де, піс иртірчебіс «От ыры» марығны, хайзы пӱӱл иртірче республика синінде. Аннаңар хығырчам прайзын кӧрерге, хабазарға пістің ырҷыларға, кӧӧктірерге оларны. Мында сірернің хайыңарға піс 21-де пастағы турын иртірчебіс, пастағы сарыннарын олар толдырарлар, хайда піс ідӧк паалап кӧрербіс, кем аптап алар кӧрігҷілернің сыйыхтарын. Ікінҷі кӱнінде финал, 22-де, хайда піс ідӧк паалирбыс пістің чиит оол-хыстарны, кем кӧрігҷілернің, ниме, сыйына турғызар, паза, тирбіс, кем иң артых сыйыхты холға кирер. Пӱӱл мында сыйыхтар тӱзімніглер, турыстығлар, аннаңар киліңер, хабазыңар пістің чиит оол-хыстарға, улуғларға даа, пістің мында час сині чоғыл, киліңер. Прай нинҷе кізі кӧріл парған аралазарға? Піди 20 азыра кізі пістің араласча. Че, кем маңнанар, пӱӱл піс мында кӧмес пасха аны тудыстабыс, аннаңар маңнанҷаң оңдайлары пар полза, олар прайзы сығарлар. Мгм. А репертуарда нинҷелер сарыннарнаң толдырылар олар? Репертуар пастыра пістің тӧреміл ікі сарынны кирек сығарарға. Ікі сарын ползын ол ікі аймах пасха жанрда, хайда кӧзіт пирерге кирек позының, ниме, ӱнін, я, хылых, сарын хылығын, я, и паза толдырчатхан аның узын. Андағ тӧреміл поладыр, мындағ, пістің пайрамда чи. Мгм. А жанр хоостыра алза, пу эстраданаң пасха хайдағ-да ноо нимелер полар ба, чох па? Алай эстрада ба? Ол эстрада даа ол алғым жанр нооза, хайди аны кӧрчезер? Мында, тирбіс, піске ӧӧн сағыс полған пістің тутхаларға кибірлік пістің кӧглер чолыны, че эстрада саринаң мында палазы пӱӱнгі чиит, ол чиит композиторлар, кем сарыннарнаң айғасча. Олар амғы тусха килістіре сарыннар пасчалар. Ол мының алнындағы сарыннар жанр пастыра, я, аннаңар мында пістің пір ле сағыс, я, тузаланарға кирек. Ол ох пістің тиріглердең хайзын тузаланча амғы эстрада жанрлары, я. Ползын фонограммада гитаралар, синтезатор, барабаннар, и мында хоза кирчелер паза пістің, ниме чи, тиріглерні, хомыс, ниме, темір хомыс, чадыған ӧӧннерін хосчалар. Че ӧӧні зе поладыр ол гитара, бас-гитара, мындағ пӱӱнгі кӱндегі, ниме чи, инструменттер. Мгм. Че, алғыс ползын.